ပတူၢ်လိာ်မုာ်နၤလၢ Nebraska ကညီတဝၢ ကညီတီၤအတၢ်မၤလိန့ၣ်လီၤ. ယၤပှၤကိးယၤလၢ ဒ့ဒ့, တနံၤအံၤ ပကစးထီၣ်မၤလိကဒါက့ၤဝဲဒၣ် အဝဲဒၣ် ခံတီၤအလံာ်န့ၣ်လီၤ. ဒီးပတၢ်မၤလိခံတီၤအလံာ် တၢ်မၤလိတၢလၢအမ့ၢ်ဝဲဒၣ် ပတၢ်ဆၢဂ့ၤဆၢဝါလိာ်သးဒီး ဒုးသ့ၣ်ညါလိာ်သးန့ၣ်လီၤ. ဒီးနီၣ်ဂံၢ်တၢ, တၢ်ဆၢဂ့ၤဆၢဝါဒီး တၢ်ဒုးသ့ၣ်ညါလိာ်သး အဂ့ၢ်ဖုၣ်ကိာ်န့ၣ်လီၤ. ဒီးပတၢ်ဂဲၤလိတၢတခါန့ၣ် မ့ၢ်ဝဲဒၣ် တၢ်ဆၢဂ့ၤဆၢဝါလၢတီၤပူၤန့ၣ်လီၤ. ကအိၣ်ဝဲဒၣ်ဒီး ကၠိဖိဒီးကၠိသရၣ်စ့ၢ်ကီးန့ၣ်လီၤ. ခဲခဲန့ၣ် ယကတဲပၠးသုမ့ၢ်ဝံၤန့ၣ် သုကဘၣ်တဲ, ပခံခီလၢာ်န့ၣ် ပကဘၣ်တဲသကိးက့ၤဝဲဒၣ်န့ၣ်လီၤ. ကၠိဖိကဘၣ်တဲဝဲဒၣ်ဆိနီၤ, ဂီၤလၢဂ့ၤသရၣ်မုၣ်, ဂီၤလၢဂ့ၤသရၣ်မုၣ်, ဖဲန့ၣ်န့ၣ် သရၣ်မုၣ်ကတဲဆၢက့ၤဝဲဒၣ် ဂီၤလၢဂ့ၤ, စီၤဝါ, ဒီးသီတဖျၢၣ်န့ၣ် ကၠိဖိဂီၢ်နီၤ, နအိၣ်ဆူၣ်ဧါ သရၣ်မုၣ်, ဖဲန့ၣ်သရၣ်မုၣ်ကတဲဆၢဝဲဒၣ် ယအိၣ်ဆူၣ်, နဲမီၢ်, ကၠိဖိကဘၣ်တဲက့ၤဝဲဒၣ်လၢ ယအိၣ်ဆူၣ်စ့ၢ်နီၤ. ဖဲန့ၣ်လီၤန့ၣ် သရၣ်မုၣ်ကဘၣ်တဲဆၢက့ၤဝဲဒၣ် နက့ၤမၤဟံၣ်တၢ်မၤလၢ ယဟ့ၣ်လီၤသုဝံၤလံဧါ. ဒီးဖဲန့ၣ် ကၠိဖိကဘၣ်တဲဆၢက့ၤဝဲဒၣ်လၢ မ့ၢ်ဝံၤလံ, ယမိၢ်မၤစၢၤယၤနီၤ. မိၢ်မ့ၢ်မၤစၢၤတဲမိၢ်နီၤ, ပၢ်မ့ၢ်မၤစၢၤတဲပၢ်နီၤ, ဒီပုၢ်ဝဲၢ်မ့ၢ်မၤစၢၤတဲလၢဒီပုၢ်ဝဲၢ်သ့စ့ၢ်ကီးဝဲဒၣ်န့ၣ်လီၤ. ဒီးသရၣ်မုၣ်ကတဲဆၢကဒါက့ၤဝဲ, ဂ့ၤဂ့ၤ, နမ့ၢ်မၤဂ့ၤဂ့ၤထီဘိန့ၣ် နကဖျိထီၣ် အဝဲဒၣ်ကၠိညီလီၤ. ဒီးဖဲန့ၣ်အဝဲဒၣ်ကၠိဖိကဘၣ်တဲဆၢက့ၤဝဲဒၣ် တၢ်ဘျုးသရၣ်မုၣ်နီၤ. လီၤခဲခဲအံၤန့ၣ် ပကလဲၤက့ၤဝဲဒၣ်လၢ ပခံခီလၢပကတဲသကိးဝဲဒၣ်န့ၣ်လီၤ. ခဲခဲန့ၣ် သုကဘၣ်တဲဆၢ, သုကဘၣ်စးထီၣ်ဆိဝဲဒၣ်န့ၣ်လီၤ. ဂီၤလၢဂ့ၤသရၣ်မုၣ်. ဂီၤလၢဂ့ၤ, နီၢ်ဝါ. နအိၣ်ဆူၣ်ဧါသရၣ်မုၣ်. ယအိၣ်ဆူၣ်နဲမီၢ်. ယအိၣ်ဆူၣ်စ့ၢ်. နက့ၤမၤဟံၣ်တၢ်မၤလၢ ယဟ့ၣ်လီၤသုဝံၤလံဧါ. မ့ၢ်ဝံၤလံ, ယမိၢ်မၤစၢၤယၤ. ဂ့ၤဂ့ၤ, နမ့ၢ်မၤမ့ၢ်ဂ့ၤဂ့ၤထီဘိန့ၣ် နကဖျိထီၣ်ကၠိညီလီၤ. တၢ်ဘျုးသရၣ်မုၣ်. အဝဲအံၤန့ၣ် ပကဘၣ်တဲသကိးက့ၤဝဲဒၣ်ခံဂၤလၢာ်စ့ၢ်ကီးန့ၣ်လီၤ. ဒီးပအဲၣ်ဒိးဒုးသ့ၣ်ညါအါထီၣ်ဝဲဒၣ် ဘၣ်ဃးလၢ ပတၢ်မၤလိလၢအကဒီးလၢအမ့ၢ်ဝဲဒၣ် တၢတတီၤအလံာ်နီၤ, ပကစးထီၣ်ဝဲဒၣ်ဖဲလါအီကူးအသီ 30 ဟါခီ 6 နၣ်ရံၣ်, ပှၤလၢအဲၣ်ဒိးသးအိၣ်မၤလိဝဲဒၣ်တၢတတီၤအလံာ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ဟဲဒိးမၤလိသ့, ဒီးမိၢ်ပၢ်သ့ၣ်တဖၣ် ကဒုးသ့ၣ်ညါစ့ၢ်ကီးဖိသ့ၣ်တဖၣ်, ဒီးသုမ့ၢ်ထံၣ်ဝဲဒၣ်ပတၢ်ဂီၤမူဒီးပတၢ်မၤလိသ့ၣ်တဖၣ်အံၤန့ၣ် သုကဒုးသ့ၣ်ညါသုဖိမုၣ်ဖိခွါသ့ၣ်တဖၣ်လၢကနုာ်လီၤမၤလိဝဲဒၣ် ကညီတီၤတၢတတီၤအလံာ်နီၤ. တနွံန့ၣ် ပကမၤလိဝဲဒၣ်ခံသီလၢအမ့ၢ်ဝဲဒၣ် Tuesday ဒီး Thursday ဟါခီ 6 နၣ်ရံၣ်, ကိးနွံဒဲး ပကမၤလိဝဲဒၣ်လၢ Zoom ပူၤမ့ၢ်ဂ့ၤ, လၢအဝဲဒၣ်လၢ Facebook Messenger ပူၤမ့ၢ်ဂ့ၤစ့ၢ်ကီးန့ၣ်လီၤ. သုမ့ၢ်အဲၣ်ဒိးမၤလိန့ၣ် ဆဲးကျၢပှၤသ့ ဒီးဒုးသ့ၣ်ညါပှၤဒီး ပကဟ့ၣ်လီၤသုဘၣ်ဃးဒီး Zoom အနီၣ်ဂံၢ်သ့ၣ်တဖၣ်စ့ၢ်ကီးန့ၣ်လီၤ. အဝဲန့ၣ်မ့ၢ်တၢ်ဒုးသ့ၣ်ညါတၢ်ဘိးဘၣ်သ့ၣ်ညါစ့ၢ်ကီးတခါန့ၣ်လီၤ. ဒီးပစံးဘျုးဘၣ်က့ၤ မိၢ်ပၢ်သရၣ်သမါ ဒီးပှၤမၤလိတၢ်ဖိသ့ၣ်တဖၣ်မ့ၢ်ဂ့ၤ, ပှၤကွၢ်တၢ်ဖိသ့ၣ်တဖၣ်မ့ၢ်ဂ့ၤ, သုမ့ၢ်ထံၣ်လၢပတၢ်မၤလိသ့ၣ်တဖၣ်အံၤ ဒီးပတၢ်ဂီၤမူသ့ၣ်တဖၣ်အံၤန့ၣ် ကဲဘျုးန့ၣ် သုက share စ့ၢ်ကီးန့ၢ်ပှၤ, like စ့ၢ်ကီးန့ၢ်ပှၤ, ဟ့ၣ်ဂံၢ်ဟ့ၣ်ဘါက့ၤဖိမုၣ်ဖိခွါသ့ၣ်တဖၣ် လၢကမၤလိဝဲဒၣ်အကျိာ်သ့ၣ်တဖၣ် ဒီးကကတိၤလိဝဲဒၣ်အသးလၢအကျိာ်သ့ၣ်တဖၣ်အံၤအါအါစ့ၢ်ကီးန့ၣ်တက့ၢ်. မ့ၢ်ဝဲဒၣ်ပတၢ်ဆၢဂ့ၤဆၢဝါလိာ်ပသးန့ၣ်လီၤ. မ်ကစၢ်ယွၤတၢ်ဆိၣ်ဂ့ၤဆိၣ်ဝါအါ ကလီၤဘၣ်သုလိၤကိးဒံနီၢ်ဂၤဒဲး, မ့ၢ်ဝဲဒၣ်ပတၢ်ဆၢဂ့ၤဆၢဝါလိာ်ပသးန့ၣ်လီၤ. ဒီးပကထံၣ်လိာ်ကဒီးပသးဆူမဲာ်ညါကဒီး ပတၢ်မၤလိကဒီးအသီတခါန့ၣ်တက့ၢ်. တၢ်ဘျုး.